السلام علیکم سنگتاں، بختیار مری شے خدمتا گدے نوخیں ویڈیو پجی حاضر ہیں۔ مرشی ویڈیو بھی آج اسپیشل ہے، خاص ہے، مردمے دیم داتا جو کہ بالکل تعارف ہے محتاج نہ ہے۔ اے ویڈیو مردمے دیم داتا سری خیر جانا۔ سری خیر جانا کلاں سری تمام شکریہ ادا کناں کہ اتنے مزن سریاں، اتنے مزن فنکاراں، مار گڑا رابطہ کتو، مار ویڈیو دیگا اور ما سی ویڈیو شے واسطہ خدمت حاضر کروں۔ کلان سری من شکر گزاراں سری خیر جانا کہ اشیا مار خاص یاد کتو ویڈیو دیم داتا، اللہ شو خوش کا آباد کا۔ اشیا علاوہ کہ دو شاعرات یاد مار رابطہ کتا، ہمانی دی ویڈیو میں پجیا ایراں، بس نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ہمانی کایاں۔ بس جلدی سنگت کل ہر ہمدا جو ویڈیو دیم دیگا، ہما کلا ما بنائیں تو شے خدمتا حاضر کروں۔ اے دا ما یار ریکویسٹ ہے شر کلا کنگا کہ یار ما اے نمبراں دیگا میں واسطہ کہ شا منا نوخ نوخ ویڈیو دے، ما شے سب کلیں سنگتانی واسطہ یہ ہند کرن دیم دینے۔ لیکن بعض سنگتا میسج آگا، واٹس اپ والا آگا کہ میں واٹس اپ سرا نمبراں شعرے دیم دے یا سرے نڑے دیم دے۔ ہمے واسطہ باز مشکل بھی گئے چے کہ یار کم سے کم 500، 1000، 1500 میسج یروشا آ گئے۔ کلانی میں یہ خواہش کہ میں واٹس اپ پر شعرے دیم دے تو ہما مشکل بھی گئے۔ میں واسطہ شر معذرت لوٹگا کہ میں بعض سنگتانی کسے کسے دیم دے اور کسے نہ روگے دے۔ ویڈیو ما ادا ہما واسطہ ما کروں کہ بلا کل سنگت یا ہندا گندتے۔ اے واٹس اپ نمبر شر میں واسطہ دیں کہ شاہ منا نا ویڈیو دیں، ما ویڈیو بنائے تو فیس بک پیج ما کناں، گڑا فیس بک پیج ء کل یہ ہندا بہوں ملو گندنی۔ کل شاعرانی ما شکر گزاراں کہ اتکلے منا شاعر منا رابطہ کناں، گڑبا دیگا اور منا ویڈیو دیگا، کلانی ما شکریہ ادا کناں ادا۔ اور ایشی ء رندا دو شعر سے تیدس رات کا ہماں دے ویڈیو منا دیم دات کا ہماں دے شے خدمت حاضر کراں۔ اے ویڈیو خاص مار سری خیر جنا دیم داتا، سری خیر جنا ما سلام کناں اور شے با شکریہ ادا کناں۔ بیاں گندوں نوکیں ویڈیو ء۔ ملو نیکسٹ ویڈیو ء، تکرا دیں اجازت ء۔ اگر شے با یہ ویڈیو نوکے کہتا اے واٹس اپ نمبر سرا ویڈیو ضرور سینڈ کریں۔ جی بانی و ترا بسرا رب سورت چون نبی اللہ را دو دلگا شاہ علی، لال بورزار مست تو خلیجا، جی بمست تو خلیجا، مساوی مرد دکے جڈگار گتی چوری چوری، جی ترا بگڑتی کوئی چوری ملی جند یار، اللہ تمیل میں گلڈو گلاب یا پٹ سری یار سرا، پشت سوا میں ہلو گرابا گٹرا، جی ترا با گٹ لڑے ہر مورا گرابا، پیدا مکان رائی مردمان، سنگت سودا کلے سنرایا۔ ترا بشدارا یا لڈ گڑم سنجوڑی یا منا ہچ مست سائی کلڑی یا کڑی لمبرا یا دربانا لائی دلو سراتی جنگ دھڑی یا بچ گٹ گئے یہ سیوڑی یا رکھا کھا گئے نا بولی یہ تئی یہ میں پھول پھولو ہزار رہنا وڑی یہ جو تلانا ساٹھ سڑی یا مدی دبری یہ دالت گان ماں مدتا ٹکلو نشتگانی ساٹھ ہونا رب پام تگان پیدا نلا پمی دوست نشان پیدا نواتی پاک دیانی بگی لری زرے کگڑان کچھ کے لوگ کتگان۔ جی بدینا رے بھلانی یا سی والا یا کھلو تنگوانی کی چرڑی جب نام ترڑی گاڑی یا ہندا داتی لڑی یا مٹی چچ چل لگاتی بگڑی یا خدا بادشاہ مال گھرانی یا والا ہے لوٹا دوانی رگانی بچہ نبرا خدی دا سنگتان ہٹا نور رد رے کھلوانی بدوزی کتا نفسو کو ہڑانی کانا خدا گگنی بندوان ہچو گشاگے پورا برکتان اور من مورا دھوپ روانی ماڑو ہاں، چاہتے ہیں۔ بادنان خوش طرح گمزو بازگانی دنی دھوپ گیا مرد ہے کا ہران یہ ہے جو سامی شیوائے۔ اللہ حی سلام اور نصیبہ ہما مردمانی ہر مستوان